Ça s'appelle On bobet. On coo, on bocon taborgno, demeurâve tsi sa chéra, que s'étâ mariâye é que préparâve on pti trocè po on novi vezâdze que devessè arrevâ dèn lo ménâdze. Lo bri étâ dja comandâ, é on dzor que la djeune fène devesâve avoué sè-n-ome, i l'é fé: Faudrè prâo dîre dou mô a mon frâre, car lo poûre inochin ne sè démaufie de rin, é vô mi lo préveni. É sin que fia. É aprì l'avâ criâ, l'é dî: É bén, te ne sâ pâ, no vin d'èstou avâ on poupon. Ah, ai, sarâ-te on bouibe, ou bén ona bouiba? Oh, on n'in sâ rin. Oh, vo n'in sède rin? Non. Adon, ne sé don pâ se sarî onche ou bén tante.